ስካን ምዴርየት ጋሽ ለዓል ሻምቢቆ ወሙልቂ ዶሮም እት በርናምጃት ዐማር እብ ዓመት ዲብ አትመሞት ነዋቅስ ክደማት እጅትማዕየት እብ ፍንቲት እግል ለአተርዶ መዳለዮም ሸርሐው። ህቶም ምን ዮም 23 እስክ 25 ኦክቶበር ምስል ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርካ እተ ወደዎ እጅትማዕ እተ ክደማት መዋሰላት ወእትሳላት፣ ነዲፍ ማይ፣ ብንየት ተሕትየት፣ ክምሰልሁመ ምህሮ ወዓፍየት መጋድዕ ክምሰልቦም ሸርሐው። እት ገበይ ባርንቱ መንደፈረ ድዋራት ደብር አሾሺ ለህሌት ገበይ እህትማም ሻፍግ እግል ልትሀየባ፣ ክደማት መዋሰላት ከድመ ለህለየ አውቶቡሳት ለለአተፋዕሖ ሰዒር መታብዐት እግል ትግበእ እግሉ ፋነው። ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርካ አሰይድ አብርሃ ገርዘ፣ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ሸትል ወአሳናይ አግቡይ አትሓይሶት ክደማት እጅትማዕየት እብ አውለውየት እግል ልሸቀ እግሉ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ ለሀለ መጋድዕ እብ ደረጀት እት ትርኤ እግል ልትፈታሕ ክምሰልቱ አከደ። ማሕበር ወጠን መሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤሪትርያ ሕርየት ባርሀት ምስክነ ህይኒ ባናቱ ሐንቴ ለትብል ስቅራት፣ ዲብ ዮም 25 ወ26 ኦክቶበር ዲብ አስመረ ለወደዩ ራብዓይ ሙእተመሩ ለአትሓያሳይ ድስቱር ማሕበር እንደ ሳደቀ ክምሰልሁመ ቀራራት ወፊናታት እንደ ሓለፈ ተመ። ሱዱቅ ለሀላ ለአትሓያሳ ድስቱር ማሕበር ዲብ ሐምስ ምዕራፋት ለልትከምከም 41 ማዳት ለጸብጠቱ። እምበል እሊ ሰብላ ሙእተመር እግል ለመጽእ አርበዕ ሰነት ለማሕበር ለለትመቃርሖ እብ 21 አንፋር ለትከወነት ሐዲስ ምጅልስ መርከዚ ሐረው። ማሕበር ወጠን ምስኩናም መሔርበት ሐርብ ኤሪትርያ ለሳወ አብካት ወሕቁቅ መሔርበት ምስኩናም እግል አከዶት ወናይ ምስተቅበል ሐያቶም መናብረቶም እግል አድመኖት እንደ አመመ፣ ዲብ እብ ንየት ሰኔት ወመባደረት ሕኩመት ኤሪትርያ ዲብ ወርሕ ኦክቶበር ሰነት 1993 ለትከወነ ሕር ወምን ሕኩመት በረ ላቱ ማሕበር ቱ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምዴርያት ባጼዕ፣ ግንዳዕ፣ ሽዕብ ወፍሮ ለከድሞ ሰብ ምህነት ዓፍየት ወመደርሲን እብ አስባቦም መሻክል አግቡይ ወድፍዓት ሕማም ብልሃርዝያ ለከስስ ተእሂል ተህየበው። እተ ደርስ ለተህየበት ሐብሬ፣ ለሕማም ዲብ ዕምር ሐምስ እስክ 10 ሰነት ለህለው ለለአዳሜዕ ለልዐዴ ዲራይ ሕማም ሰበት ገብአ፣ ለስራይ እብ ሰእየት ወነዳፈት ድዋር ሌጠ እግል ልትዳፋዕ ለቀድር ክምሰል ቱ ሸርሐው። እት ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል ውሕደት መታብዐት ወመዳፍዐት ለልዐዴ ሕማማት አሰይድ ወልደይሱስ በላይ፣ ለልዐዴ ሕማማት እግል ክርዐት ወዳፍዖት ውዛረት ዓፍየት ምስል ሰብ ሽርከተ መሰዳዳይ ምስዳር ነስእ ክም ህሌት እንደ ሐበረ፣ ሕማም ቢልሃርዝያ እብ ዕልብ ሑድ ምንመ ቱ፣ ምን ዶል እት ዶል ሰበት ትትርኤ እህትማም እንደ ሀብካ እግል ትክርዑ ሸቅየት ክምሰል ለትሐዜ ሐበረ። መክተብ ውዛረት ሐርስ ምዴርየት ሐልሐል እግል መፍርየት ሐምሌ ወከዋድር እት ነሻጣቶም ለሰድዮም ተእሂል ሀባ። እሊ ምን ዮም 17 እስክ 20 ኦክቶበር ፍዕል ወነዘር ለተላ ዲብ ሐልሐል ለተህየበ ተእሂል ፈህም ሐረስቶት እግል ልትወቀል እት ዐቢ ማይ ወትርበት ክምሰልሁመ ክምኩም ወራታት ዳፍዖት ባልዒን እብ ፍንቱይ ወቀሎቱ ለህደፉ ዐለ። እት ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ እት አቅሊም ዐንሰባ በዐል መቅደረት ሐምሌ ወፈዋኪህ አሰይድ ከሰቴ ጎይቶም እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ እተ ምዴርየት 120 ሐረስቶት ለለዐሙሮ 140 ሄክታር ሐምሌ ወ40 ሄክታር ፍርያት ክምሰል ዐለ ወእተይ ለለአትናይት ክምሰል ቱ ሸርሐ። እላ ክርን ገቢል ተ። ምን ሰነት 2010 እንደ አንበታ ክምሰል ሜርሐይ ሐሽም እርሃቢ ዳዕሽ ለዐለ አቡበከር አልበቅዳዲ ዮም 27 ኦክቶበር ክምሰል ቀተለ ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ አትአመረ። ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ እብ ሰበት ለዴሽ አሜሪካ ለወደዩ ዐመልያት እተ ሀበዩ ሸርሕ፣ አሜሪካ እግለ እት ክእነ ለመስል ወራታት ቀቲል ለልትበገሶ እርሃቢዪን ምን እዴሃ ክምሰል ኢፈግሮ እንደ አሸረ፣ አልበቅዳዲ ምስል ሰለስ ጅኒቱ ለብሱ ለዐለ መፈጀራት እንደ ፈጀረ ነፍሱ ክምሰል ቀትለ አትአመረ። አልበቅዳዲ እተ እግል ሱርያ ወትርክ ለለአትጋውር ሕዱድ እተ ህሌት፣ እብ በሪሽ ለተአመረት ቃድየት ሄሊኮፕተር፣ ጥያራት ወቅዋት ፍንቲት ለሻረከው እተ ዐመልየት ክምሰል ቀተለ ዒማታት አክባር ለሀድጎ። ሕኩመት ቻይና እብ 63 ቢልዮን ዶላር ዲብ መዲነት ቤጂን ለበኔቶ እት ግርበት ወርሕ ሰብተምበር ምስል 70 ዓመት አሳስ ጅምሁርየት ቻይና እብ ረስሚ ለአሸረቶ ሐዲስ መጣር፣ ዮም 27 ኦክቶበር ናይ ሰልፍ ንዛም ወራታት መዋሰላት አንበታ። እሊ ዳሺንግ ለትባለ ስሜት ትንቡል ለህላ መጣር እብ ሸክል ናይላ እግል 500 ሰነት ነብር ክምሰል ዐለት ለልትደገም ሰሬረተ ፎኒክስ ለትበና ዲብ ገብእ አርበዕ አካናት ሐንበሶት ወመከረይ ጥያራት ለከምክም መብናቱ። እት በቅዳድ ወብዕድ መዲን ዒራቅ ምን ሐዲስ ለሐሱሴ ለሀላ ነዐር ሸዐብ፣ ዮማ እግል ሳልሰይት አምዕሉ ለአተላሌ ወዐላ። ዲብ ዮም 25 ወ26 ኦክቶበር ዲብ ፊና መሴረት ወእግል ፈንጠሮት እብ አንፋር እምን ለገብአ ለክፍ ረአስ ለለናቤዕ ጋዝ ለቀንጸ ደግሽ፣ ምን ለውሕደ 67 ነፈር ክምሰል ቀተለ ወብዕዳም እብ ዐስሮታት ለልትዐለቦ ክምሰል ጃርሐው ለሐበረው ተቃሪር፣ ለነዐር ሸዐብ ምን ሄለል ወርሕ እሊ እንደ አንበተ እተ ለገብእ ደግሽ ዝያድ 224 ነፈር ክምሰል ቀተለው ተቃሪር ሸርሖ። ሐይሳም መተንስየት፣ ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግሬ እትላ ታምም ሀላ። ምስል በርናምጅ ፋግዖት ምሴት ኬር ወበርከት።